Ik heff mi vandage wat utsocht, et gifft ja genoog plattdüütske Böker van Augustin Wibbelt un well nich alle mal wat schrieven hebbt. Ik heff mi överleggt, ik nehm es vandage Hannes Demming. So. Also, miene Tante, dat olle Fräulein Sophie Helbebraat, hett düssen Morgen Ärger hatt. Se mook den besten Stuven rein un kunn den Stoff so recht nich seihn. Se dreiht et Lecht an. Wat en Schreck, de Lampe buven mook blots Kneck. Vörbi. Un Fräulein Helbebraat harr so geern alls in Order hatt un propper för't Kaffeebesöök. Men nich, dat dorüm nu en Flöök of Schimpwoort ut de Mund ehr flaug, dat nich. Nee, heel gedüllig draug se ehre Naut. Dann foll ehr in, et müss doch wanners 11 sien. Dann kümmt Breefdräger Sötebeern, den kann 'k to't Schnäpsken inviteren. He weet mehrstiets en guden Raat. Villicht mäck he ok de Lamp mi praat. Un würklik kamm de brave Mann met Post so kurt vör 11 an. Se splentert em hüldop vull un froog, of he so guet sien wull, dat düre Stück te repareren. Jau, geerne, seggt Herr Sötebeern. Se wees em nu de olle Lamp, he satt sien Piepken unner Damp. Blots een Problem, Fräulein Sophie. Ik överlegg, wo kumm ik derbi? Wannehr ik op den Stohl stieg, dann langt dat nich, dat is to sieg. Ik gleiv, wi nehmt den Disk dorför. He hängt de Joppe an de Döör un kleiht met siene derben Schoh ok foorts herup un will jüst so met beide Hänne to Werke gahn, dor blifft dat Fräulein 't Hert boll stahn. De Schoh kratzt up den Disk herüm un hen un her. Et is heel schlimm. Herr Sötebeern, röppt se, hollt an, dat ik wat unnerleggen kann. Statt Gottespflicht of Kerkenblatt, dann is dat Werks nich gar so hatt. Och, seggt dor rüüg Herr Sötebeern, och Fräulein, dat lott men gewähren. Is gar nich neidig bi de Saak, is hau genoog. Mi dücht, ik raak et ohne Blättken auk, un schwigg. Wiel dat 't Fräulein en Tofall krigg. Wi seiht, ok well de Spraak versteiht, begrippt faak doch nich, wo't üm geiht. Will ji noch wat hören? Et geiht jetzt üm mien Onkel Natz. Onkel Natz was so, hett so met Kunst un Kultur un so wat, ne? In'n Theater wett 'ne Oper geven. Well't seihn hett, saggen, et wör best, un in'n Blättken hett de Kritik schrieven: Exzellent, för Aug un Ohr en Fest. Onkel Natz möch ok woll geern metküern, denn he hollt van Bildung övermaat, ok van Musik. He hett en recht düren un modernen Plattenspielapparaat. Letzten Sunndag he sik vörnahm, hen te gahn. Dat Huus apatt was vull. Kiene Kaarte mehr to kumen, ok eergistern nich, et was to dull. Telefonisch was jüst so nix te maken. Men vandaag, so denkt he, klappt et wiss, wann ik fröh upstah, sall ik woll raken. Sin de Eerste ik, dann geiht nix miss. So steiht he Klock 8 al vör de Kasse, ofschoonst se eerst lossmäck üm 9:30. Jau, de Eerste in de Riege was he. Aver an de Schruuv gaff 't nix to dreihen. Leider, seggt dat Fräulein wier den glieken Sprüük: Verkauft bis auf den letzten Platz. Mäck nix, ik kann goot van ächten kieken, doot mi den men, sagg dor Onkel Natz. Danke. Das ist überhaupt von Hannes Demming, was ich lese. Ach nee. Jetzt geiht dat aver üm usen Sommer, de us ja verlött, ne? Herr Summer is an't Kofferpacken, mäck övermoin sik up den Patt, nimmt met den Strauhoot, lichte Jacken, 'ne kurte Büx un düt un dat. Wat fern in den Süden he kann dregen, wo 't Niewel, fuchte Köll nich giff. De Föte drüügt bliev allerwegen, kien Forst de Lü an'n Uoven driff. Et is 'ne würklik wiede Reise, de he upstunns dor vör sik hett. Herr Summer, wi sünd ju nich beise, wiss nich, men niehmt nich alles met. Wat an ju so geern mücht lieden, lott en lück Sunnschien us hier. Wat warme Lucht, fien, schmöö un sieden, de kriegt wi süss so gau nich wier. Un gröne Farv, wann't geiht, en bietken, lott us en Handvull Vugelsang. Un wann us trurig wett in't Hertken, dorför, Herr Summer, seggt wi Dank, is över düt nich över lange, dat wi ju missen mööt, nich seiht. Wi maakt us dorför ok nich bange, wi wietet, wu gau de Tiet vergeiht. Wann nich, dann willt wi ehr verdrieven met Leder, Danzen, Leive, Spiel. Weg könnt ji ja nich ewig blieven. Vergiet't et nich, ju steiht use Deel van vörn un ächten alltiet open, bi Dag un Nacht un wagenwiet. Dat trüch ji kuomt, dröfft wi hopen, et was met ju 'ne nette Tiet. Nu lott et düftig guot ju gahn un wahrt ju juen Summersinn. Wat schöön, dat ji könnt Platt verstahn, Herr Summer, kiekt de mal weer in.